इना कोरोना काल में जब पूरी सृष्टि की दिनचर्या बदली गई है ने, आजकल हमारा जितना भी स्टूडेंट बच्चा ना है, वे घर पर ही ना मोबाइल ना में पढ़ाई करे, और उनका मोबाइल ना में पढ़ाई करी करी के दिमाग बिल्कुल दुरुस्त हुई रहा है, और सब मामलो असो चली रह्यो है। तो मैंने सोचो कि जितना भैया ना ये घर पढ़ी रहा, इनके हूँ भी कईं न कईं पढ़ाऊँ। अब आजकल बच्चा बच्ची ना के इना टीवी में वे कार्टून ना देखने न गेम खेलने से फुर्सत नहीं है कि बड़ा बुजुर्ग ना कने बैठे हुए हैं, वे बैठे तो कईं ज्ञान की बात मिले। आपने न हमने दोई ने। बच्चाहुण, जितना भी स्टूडेंट ना, बड़ा ना है, ध्यान से सुनो। आज हूँ इंदर पटेल, तमार नवी नवी चीज ना सिखाणा आयो है। आज खाली कॉमेडी की बात नहीं है, एक मुहावरो हमने सुन्यो है कि अर्थ को अनर्थ। आदमी के कईं, न दूसरो सुने कईं, न समझे कईं, न फिर होए कईं। आपके इना छोटी सी कॉमेडी ना का माध्यम से बताऊंगा हूँ कि आज हमार मुहावरो अर्थ को अनर्थ कईं होए। एक छोरी को ब्याव हुयो, लॉकडाउन में ब्याव हुयो, तो कोई अड़ोसी पड़ोसी न गाम का के जिमने बुलाया नी, तो आधा के मालूम ने आधा के मालूम नी कि उना शंकरिया की छोरी को ब्याव हुई गयो। अब ब्याव हुई गयो, छोरी वहाँ पहली बार जब गांव में ही न बर्मा पे पानी भरवा गई, तो एक बा ने वहाँ बैठे बैठे पूछो, "का वो नानी, थारो ब्याव हुई गयो कईं?" तो के, "हाँ, हुई गयो बाई ना, लॉकडाउन में अभी 26 तारीख का तो हुयो, तमार नी बुलाया था कईं? 30-40 जना तो था।" तो के, "हमारा नी बुलाया।" "कई करे थारो धणी, कई करे वो जिना छोरा से थारो ब्याव हुयो?" उना बा ने यूं पूछो, ने छोरी ने राम जाने कई समझो। "आने के बाद भी तो घणा पछताई है कि मारो ब्याव हुई गयो ना, लॉकडाउन में थारा से हुई गयो।" इके के अर्थ को अनर्थ। ने दूसरो मुहावरो तमने न हमने सुन्यो होगो, दूर के ढोल सुहावने। अब इको मतलब कई होय? ना, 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 इको मतलब यो होय कि जहाँ दूर ढोल बाजे न, हम दूर से सुना तो हमारा गजब को सुनाय, कटार गिन गई, कटार गिन गई, कटार गिन गई, कटार गिन गई, हमारो नाचणा को मन होय। अने जहाँ वहाँ की जगह जिका कने ढोल बाजे, उका माथा में भड़ंग, भड़ंग, असो सुनाय, क्योंकि उका वो आवाज बहुत तेज रही नी। तो इका लिए के है कि दूर के ढोल सुहावने, दूर की हर चीज अच्छी लागे। फिर एक छोटी सी कहानी सुनाऊं तमारे। हमारा मन में असो रही, जो चीज हमारा कने नी रही, और कई यार, मोटरसाइकिल नी है, मोटरसाइकिल लेवा तो, ए, गुर्र से खेते चली जाऊंगा, और गुर्र से पावनो चली जाऊंगा, कईं सामान चाहेगो तो झट से सिपरा चली जाऊंगा, और यो कर लूंगा न वो कर लूंगा, क्योंकि हमारे पास में मोटरसाइकिल नी है, हमारे पास में खाली कल्पना है उकी। अब हमारे पास में जो नी रही, जैसे हमा कने, हम एवरेज आदमी है, मतलब कि कईं बोला, बोली सकता, मध्यम परिवार का है हम, तो हमा कने खूब पैसा कौड़ी नी है, जसा तसा मेहनत मजदूरी करी के अन अपनो परिवार को न अपनो गुजर बसर करा, कईं बहुत पैसा नी है, तो असो रही कि यार बहुत पैसा वाला ना जो रही। अब अपना घरे कईं जादा रांधे तो दाल रांध ले, बेसन रांध ले, कढ़ी रांध ले, भट्टा रांध ले, चौली रांध ले, अन वे आलू कांदा ने ऐसे फेरी फेरी ने 5-6 सब्जी में आखो जीवन खपाई दे। तो अपना मन में यूं रहे कि यार ये जो बहुत पैसा वाला ना है, जैसे रे अब सब गांव में रे, हमा गांव में भी है 5-25 जना असा कि बैंक ना हांपी री उनका मारे, ने बैंक का मैनेजर ना तीसरे दिन फोन लगावे के, "साहब, आई जाओ, तमारी हेफडी की तारीख आगे बढ़ाई दां।" हाँ, हेफडी कई कि एफडी कई, मार तो वा भी मालूम नहीं। अब अपन जिना गांव नहीं गया, उना गांव की गली ना कसी है, ये अपने कईं मालूम? तो अपने तो एफडी मालूम है, एफडी। तो के, "साहब, आई जाओ, तुम्हारी एफडी की तारीख आगे बढ़ाई लो।" तो असो मनक, तो म्हा मन में मने न्यू सोच्यो कि यार, ईका घरे सवेरे तो रबड़ी बनाता होगा, अने फिर दफोरे गुलाब जांबू बनाता होगा, अने सांझे कलाकंद खाता होगा, अने मने क्यो इनका घरे तो पानी का घड़ा ना में भी कोई में दूध ने ऐसो कोई में जूस ना ने ये सब भरिया हुआ रहता होगा, नहीं तो 24 घंटा मजा में खूब झबेड़ता होगा यार, क्योंकि दूर के ढोल सुहावने मित्रों। तो भैया, अबे भगवान को असो करनो हुयो कि म्हारा दिमाग में तो ये बात ना चली रही, हूँ तो ये सब सोची जी रह्यो। अने एक दिन म्हारो असो संयोग बनी गयो, हमारा गाम का उना सबसे बड़ा, सबसे पैसा वाला दा का घरे जाना को। अने हूँ जैसे ज गयो ने वे रोटी खाई रहा था, तो उनने क्यो, "आओ, आओ इंदर भैया।" तो मने क्यो, "हाँ, आयो।" अरे का, "अईजा रोटी खाई ले।" तो मने क्यो, "ने, ने, हूँ तो ने खाऊं।" अरे का, "ने, ने, अईजा रोटी खाई ले।" वे उना कमरा में रोटी खाई रहा था, अने एकदम से म्हारा दिमाग में प्रकाश पुंज जाग्यो कि इंदर, आज तो इका यां खाई भी लां ने, अपने मिठो खाया के ना लॉकडाउन में नरा दन हुई गया ने यो दफोरी टेम तो गुलाब जामुन झबेड़ी रहा होगा ये अंकल साहब। तो मने क्यो चलो बैठी जाऊँ, तो मने क्यो अब तम नी मानी रहा है तो आऊँ हूँ हाथ धोईन, लगाओ म्हारी थाली पे। अन हूँ सोचतो जई रह्यो, 20-25 गुलाब जामुन खाई जाऊँ, 20-25 गुलाब जामुन खाई जाऊँ। हाँ, अन न्यू कर लूँ, अन न्यू कर लूँ। अन हूँ गयो बाथरूम में, फटाफट हाथ धोया ने आईने उनका साथे बैठी गयो हूँ ने म्हारी थाली में, पर म्हारा तो होश खापता हुई गया, म्हारा तो होश खापता हुई गया। बिगर बगारी दाल अने रोटी ने कांदो काट्यो हो। तो मने के आई देखूं न, मैं देखूं तो काले लूण की कटोरी धरी मां। तो मने क्यो अंकल यो कई है? तो के रोटी खा, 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 कर शुरू कर बेटा। तो मने क्यो कई और कई आइटम तो आ रहा? के पापड़ी लाजे छोरा सरू। अरे मने क्यो पापड़ी को नी, उनने आंटी जी का आवाज लगाई, छोरा सरू पापड़ी लाजे। तो मने क्यो पापड़ी नी अंकल, वो दूसरो आइटम मंगाओ नी यार। तो के कई दूसरो आइटम? तो मने क्यो भैया वा मिठाई इठाई नी, तो के काय की मिठाई? तो मने क्यो तम ये रोटी खाओ कई? तो के ईज खावा दादा, डॉक्टर ने लूण ने तेल बंद करियो है, तो इका सरू या बिगर बगारी शाक खावा। तो बाप रे, म्हारे तो, मने क्यो, हूँ तो कजा कई समझी रह्यो तो। जैसे तैसे मने भोजन न करियो। मतलब मन में अगर अपना और कई थो ना, अपन और कई कल्पना था ना, और कई सामने आई गयो तो फिर असो ज होए मामलो। मने भोजन करियो न बाहरे आईने बैठा तो के चाय पीलां? तो मने क्यो हाँ पीलां। मने क्यो अब उन्हें चाय से क्यों टला है यार? तो मने क्यो यार यो कई? तो के भैया या तो यार अपने बीमारी है शक्कर की ने ब्लड प्रेशर की, तो उना चक्कर में डॉक्टर ने सब बंद कर दियो। इतरा में चाय आई गई सामने, चाय का सुट्टा मारया तो चाय में शक्कर है नी। तो मने क्यो यो? तो के सक्यो नी शक्कर है म्हारे यार। तो दादा, एक एक के दूर का ढोल सुहावना, ये इतरा रुपया पैसा ने राम जी की मौज, जमीन जायदाद ने मिठो खाई नी सकता, बगारियो खाई नी सकता, तो फिर कैसे जीवन चली रहा उनकी वी जानी रहा है। पर अपने कुल मिलान बात यह है कि अपनी कल्पना ऐसी थी तो अपना बहुत मजा आई रहा था। जब हकीकत में पहुंचा हम तो हमार मालूम पड़ी कि वां कुछ और कहानी चली रही है। तो ये था दूर का ढोल सुहावना। कहानी कसी लगी कमेंट करीन जरूर बताओ जो। आपका इंदर पटेल का आपका कमेंट को इंतजार रहेगो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।